Күндтә телехәләһәчнр, тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә соңсхвран тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач таңһчин социальн халхар ик чинртә объектмуд харслһна төрәр терроризм сөрлһнә комиссин сүүр давулв. Дәкәд болхла Әрәсәд терроризмин уха-төр сөрлһнә комплексн зураһар бас күүндвр болв. Онц оньг социальн объектмуд харулһна системд, зәңглһнә көрңгин профилактик давулһна болн баһчудла көдлмш күцәлһнә көдлмшт күргдв. Интернетд терроризм сөрлһнә төрмүдт өдгә цагт ик оньг тусхах кергтә. Бидн зәңглһнә аһуд өдр ирвәс худл зәңгин то икдҗ йовхиг үзҗәнәвидн. Иим бәәдлд мана чидлиг негдүлх кергтә. Мана бәәрн әмтн чик, цагла ирлцҗәх зәңг авх зөвтә гиҗ региона һардач темдглв. Дәкәд болхла «Объясняем.рф» Әрәсән правительствин бүрдәсн сайтын тускар келҗ, Хальмгин әмтнд зәңглһнә халхар әәмшг уга бәәлһн өдгә цагт ик кергтә гисн тоолвран медүлв. Хальмг Таңһч Донбассур 21 тонн гуманитарн дөң илгәв. Эн дөңгиг бүрдәхләрн юн кергтәг тоод авч күцәсиг темдглв. Бидн хальмг арһлачнрин эдл-уш, цеврлдг болн бийд кергтә эд-таврмуд цуглулнавидн гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Государственн көдләчнр, оютнр, волонтермуд, арһлачнр болн буйнч седклтә улс хаҗуд үлдсн уга. Буйнч керг-үүлдврт Хальмгин цуг райодын бәәрн әмтн орлцв. «Единая Россия» партин региона әңгин гешүдт, арһлачнрт, буйнч организацмудт, буйнч седклтә мана иргнмүдт дарани нег кесн дуудвр соңсч орлцсн ханҗанав гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла региона МЧС-т шишлң көлг йилһснд болн гуманитарн аца һазртнь күртл дахснд бас эврә ханлтан өргҗәнәв гиҗ келв. Таңһчин Толһачин зәңглсәр, Хальмгт «Донбасст дегтрмүд» акц давулгдв. Партин шунмһа орлцачнр Луганск болн Донецк республиксин дегтрин саңгин төлә дегтрмүд болн сурһулин дегтрмүд хурав. Ода көвүд-күүкд шунмһаһар сурһулин йовудт орлцҗ чадҗана. Гуманитарн дөң Ростовск областьд күрггдхмн. Тендәс Донбасст болҗах дәәнәс зулҗ йовх әмтнә пунктар түгәгдхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Тогтсн авъясар Элст балһсна хургин өмн оньдин үүлддг комиссьмудын сүүр давулна. Депутатнр Элстин бүртклһнә тооцан комиссин 2021-гч җилин үүлдврин ашар күүндвр тогтав. Эн цагин йовудт йос эвдсн болн хазна финансин туст күцц эс кегдсн 169 буру йовдл йилһгдв. Дисциплинарн дааврла долан, административн дааврла хойр цол дааҗах улс харһхмн. Сүүрин орлцачнр өрк-бүлин күн болһна оруһин кемҗә батлв. Балһсна хургт эн кемҗәг икдүлх селвг өггдв. Дәкәд болхла өрк-бүлин өлг-эдин үнин кемҗә бас икдүлх. Энүгәр иргнмүдиг баһ теткврта улсин тоод орулҗ, социальн нәәмәдлһнә бооцаһар бәәрн йилһхин төлә күцәх селвг өггдв. Хавр мана таңһчин сән гисн цаг гиҗ Хальмгин туроператормуд тоолҗана. Өөрдҗ йовх Бамб цецгин фестивальд эн халхар көдлҗәх улс шунмһа белдвр кеҗ, олн гиичнр күләҗәнәв. Әрәсән туст давулҗах санкц орн-нутгин регионмудт туризм делгрлһнд сән арһ тусхаҗана. Дәкәд болхла правительствин бизнес негдлтин элчнриг дөңнҗ күцәҗәх тоот мана арһлачнрт эврә шин төсвс кехд ик нөкд болҗана. Туристическ компанин күцәгч директор Гиляна Лиджиеван келсәр, арһлачнрин седвәр Бамб цецгин фестивалин йовудт экскурсин автобус йовулх эрлһ таңһчин сойлын министерств соңсч дөңнҗәнә. Ода эврән салу ирсн туристнрт нег өдрин эргцд хотл балһсна темдгтә һазрт күрч, шар шаҗна номар бәәдг таңһчин сойлла сән таньлдх арһ бәәнә. Экономикин халхар тогтсн бәәдл арһлачнрт сән таал күргҗәнә. Дорд үзгин компаньс йовсн учрар орм сулдхҗана. Дәкәд болхла мана төрскнд һарһсн эдл-уш эврә чинрәрн һазадын орна эдл-ушас му биш гиҗ арһлач Татьяна Эрендженова тоолҗана. Күүкд күүнә фирмс хотар идҗ болх букет кенә. Энүнд олзлҗ болх эдл-уш Әрәсәд цөн биш. Әмтәхн белгин төлә компань Әрәсәд кегдсн эдл-уш олзлдг болҗ һарв. Ода талдан төрмүдин тускар. Хальмгт социальн предприятьмүдин реестр тогтагдҗана. Эврә статус батлсн компаньс шаңһа дөң авч чадхмн. Үлгүрлхд, мөңгн угаһар селвг авч, сурһулин керг-үүлдврмүдт орлцҗ чадҗана. Маркетингин дөң, эврә керг делгрүлх грант болн нань чигн талдан халхар нөкд авч болхмн. Социальн предприятьмүд социальн халхар дөң хәәҗәх әмт көдлмшт авна. Иим иргнмүдт таал өгнә эс гиҗ олнд тус болх халхар үүлдврән күцәнә. Эн тоод орхин төлә региона «Мини бизнес» цутхлңгур эрлһиг мөрн сарин 1-әс авн мөрн сарин 30 күртл орулх зөвтә. Сурврмуд тәвх телефона тойг ода мана экранд үзҗәнәт. Давсн җил тоод 13 орлцачнр орсмн. Эднәс долань ут тоодан 2,5 сай үлү арслң мөңгнә грант авсмн. Эн җил грантд 6 сай шаху арслң мөңгн йилһгдҗәнә. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 42 күн гемнв гиҗ лабораторь батлв. 89 күн эдгв. Инфекционн больницар 96 күн кевтнә. Дөрвн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс хойрнь ИВЛ аппаратар эмнлгдҗәнә. Эн гем экләд тарсн цагас авн 829 күн хорв. Элстин Казанск кафедральн чонҗин оюни гегәрлгч цутхлңд «Житие Сергия Радонежского» хальмг келнд орчулгдсн дегтрин презентац болв. Эн дегтр хальмг болн дегц орс келәр барлсн йовдл Сергий Радонежскин әрүн чиндриг авсн 600 җилин өөнд нерәдгдсмн. Керг-үүлдврт министерствин, ведомствин, таңһчин сурһулин учрежденьсин элчнр орлцв. Ирсн улст байрин үгән Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан нерәдв. Дегтриг Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн, Хальмг Таңһчин сойлын ачта көдләч Эрдни Канкаев күцәсмн. Дегтрин улд Дмитрий Ростовский «Илвтә Сергий Радонежский гегәнә җирһл болн илвтә йовдл» нерәдлтә бичмр зөөр авгдсмн. Эн дегтриг орчулхд, хальмг келнд буулһхд амр биш билә. Юңгад гихлә эн дегтрт харһдг үгин көрңгнь басл энтн өвәрц. Тер бийнь көдлхд энтн ода соньн болад, тегәд арһ-чидлән агсад, арднь орҗ көдләд, нег 3 сарин эргцд мадн эн көдлмшән дуусувидн. Әрүн хутгт Сергий Радонежский энтн бийнь, намтрнь әвр соньн. Ташр ода эврәннь насн-җирһлдән кеҗ күцәҗ йовсн үүл-йовдлмуднь һавъя болдг деерән ода мана өдрт чигн энтн бас эврәннь тер бәрмтә геегәд уга. Яһад гихлә һурвн төрт энтн ода эврәннь онц оньган тусхадг бәәсмн, терүгән маднд чигн күргҗ медүлсмн. Яһад гихлә мана орн-нутгин эн күчн һурвн төрәс тогтна гиһәд келнә. Хамгин түрүнд энтн ода дотр бийдән ни-негн бәәсәрн, һазадын ордудас үлмә уга бәәлһнд, дәкәд болхла бат итклтә болдгт. Иим һурвн юмн бәәхд, энтн ода эрдм-зүүлин чигн, номшлын чигн, дәкәд болхла үзмҗин, ухан-серлин, дотр бәәдлин чигн ода хаалһнь секгдәд бәәнә гиҗ эн хутгт келҗ йовсмн. Ода спортын туск зәңг. Карина Шараева армрестлингәр давсн Әрәсән ик марһанд күрл медаляр ачлгдв. Хальмгин армрестлингин федерацин сурһмҗлач һурвдгч орм ашлгч тооцаһар эзлҗ, Әрәсән спортын мастер нерән батлв. Дәкәд нег сурһмҗлач Данара Убушаева зурһадгч орм эзлҗ, мастер спортын нер авв. Чемпионат Санкт-Петербург балһснд давв. Ут тоодан дөрлдәнд орн-нутгин 49 субъектмүдәс 600 һар спортсменмүд орлцв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.